เจติยารูปะเจ้า เป๋นตี้ไหว้แก่คนและเตวดา ดังอั้นก็ดี แม่นได้สร้างแป๋งโดยมือแห่งต๋นก็ดี จักต้านผู้อื่นก็ดี ก็หาสังจักเปียงเตียมบุญอย่างนั้นบ่ได้สักอัน ถ้าว่าจักปรารถนา สัมปาทิ ก็จักสมฤทธิจุประก๋านจะแล กันยังใค่เถิงสุขในภาวะไปหน้า เต้ามีใจ๋ศรัทธา อย่าหื้อขาด เต้าหื้อกลัวแต่บาปกรรมสามประก๋าน คือว่าปัจจา หื้อเป๋นมังคละอันนึ่ง หื้อถือเอาอันเป๋นบาป คือว่าหอกดาบไม้ค้อนก้อนดิน อันจักหื้อกาจากจีวิตอันนึ่งแล คือว่ามีใจ๋กดเลี้ยวกัง หวังก๋านไว้ในใจ๋ต๋นอันนึ่ง ปุคค ละผู้ใด และใค่ได้ยังสัมปัตติสู่ไปหน้า ดังอั้นเต้าควรรักษาศีล ฟังธรรมกำสอน เมตตาภาวนาคุณา ยังคนและโศกและคนตุ๊กข์ และอยู่ไปใจ้ใจ้ อย่าขาดเป๋นดังฤๅ ก่อนจักสมกำปรารถนา วันนึ่งบ่อย่าจะแล โสภะกะวา อาหาริ ตั๋ว กิลาสะมะเย ดังรู้มานี้แล ยังมีตุ๊กตาผู้นึ่งอยู่เมืองปาราณสี อันป้อแม่หาต๋ายเสียเสี้ยงแล้ว เต้ายังแต่ต๋นผู้เดียว เต้าแก่แต่หาไม้และหลัวมาขายเลี้ยงจีวิตแห่งต๋นอยู่จุวันใจ้ใจ้ ยังมีในวันนึ่ง จายผู้นั้นก็เข้าไปสู่ป่า เปื้อจักไปเอาไม้และหลัว มันก็ไปหันยังพุทธรูปเจ้าองค์นึ่ง อยู่ยังก๋างป่าตี้นั้น เป๋นตี้อารามอันหาสังจักกางบังไป บนบ่ได้ มันก็มีใจ๋ศรัทธาว่า พุทธรูปองค์นี้จักเป๋นอันดูงามแต๊แลหนอ ว่าอั้นมันก็ยอขะกุมมือขึ้นตั้งยังหัวแห่งต๋นแล้ว ก็เอาผ้าสะใบอันมันบนนั้นมากางเป๋นผ้าพิดาน เปื้อผ้าเผือกนึ่ง เผือกนึ่งมันก็เอามากางเป๋นตุงใจ รูปแลแล้วแล มันก็ตั้งกำปรารถนาว่า ข้าได้ปู๋จากางผ้าพิดาน และกางตุงใจปู๋จา หื้อเป๋นร่มเป๋นเงาแก่พุทธรูปองค์นี้ โดยเตจะบุญอย่างนี้ ขอหื้อข้าได้เป๋นอ รหันตะเจ้าต๋นนึ่ง ก่อนจักมาไปหน้าบ่กล้าประก๋านนึ่ง ข้าบ่ได้เตื้ออรหันตาเถิงดังอันนั้น ต๋นเตียวไปมาในวัฏสงสาร ขอหื้อข้าได้เกิดในเมืองมัชฌิมาเตเกียวสามประก๋าน หื้อมีเข้าของอยู่ตั้งตาน และกิ๋นได้ตานอยู่ใจ้ใจ้ เต๊อะ กันว่าจายผู้นั้นต๋ายจากภาวะอันนั้น ก็ได้มาเกิดเป๋นมหาเศรษฐีใหญ่วันนั้น กันนั้นได้เป๋นเศรษฐีก่อนซ้ำเร่งกั๋นต๋ามไปใจ้ใจ้ กันว่าต๋ายจากมาเป๋นมหาเศรษฐี ก็ได้ไปเกิดในจั๊นฟ้าตุสิตาวันนั้น ปุคค ละผู้ใดมีปัญญาเปิงฮู้ดังนี้เต๊อะ สะสะวาทิปริตตา กามานังปีติปุญญัง กัจจัง ปัญจสีลัง รักขะติ ดังนี้ ปุคคละหญิงจายตังหลาย ผู้ใดได้จ๋ำศีลห้า บ่หื้อขาด เป๋นก๋านบ่พ่อยบางเสีย ดังอั้นคือว่าจ๋ำศีลและลายหื้อต้านสะดุ้งตกใจ๋ เรียกว่าศีลกะด้างประก๋านนึ่ง จ๋ำศีลบ่และบ่ป๊นเขตอาราม ว่ากรรมปะโล สะวาจา คือว่ากำป้องกำจ่อกำจ๊อยขับก๋าก๋ากำโศก โทษกำโศกโคก๋านเยื่องใดดั่งอั้น จื้อว่าศีลพ่อยบาง และจ๋ำศีลแล้วบ่ป๊นเขตอารามพ่อยกิ๋นข้าวนั้น จื้อว่าศีลพ่อย และจ๋ำศีลแล้วบ่ป๊นจากเขตอารามเตื้อ ป้อยหลับ ได้จื้อว่าศีลก่าน เป๋นดั่งงูก่านป้องนั้นแล จ๋ำศีลบ่ป๊นเขตอาราม มีใจ๋ใค่เสพก๋ามคุณตังห้า นั้นจื้อว่าศีลแต๊แล เป๋นดั่งงัวเอี่ยงต๊องแต๊แลนา คันว่าจ๋ำศีลบ่ป๊นจากเขตอารามเตื้อ ได้ฆ่าสัตว์ นั้นจื้อว่าศีลกุดเสียแล ปุคคละผู้มีปัญญาเปิงฮู้กึ๊ดใจ๋ว่า จัก จ๋ำแต่ยามเดียวนั้น ตี้นี้ ว่าอั้นเต๊อะ คันว่ากูลุกจากตี้นั้นแล้วก็กึ๊ดใจ๋ว่ากูจักไหว ก๋ามตี้นี้เต๊อะ กันป๊นจากตี้นั้นก็ละกัวเป๋นผ้า เป๋นผางปูและเป๋นแป เป๋นด่าง เป๋นกุด เป๋นบาง เป๋นต้อนเสีย ว่าอั้นแล้วยามนั้น ยามเมื่อขอศีลนั้น หื้อถ่อยกำจ๋ำเอาหื้อ ได้ ย่อมือนั่งอยู่ อย่าต้วง อย่าทิ่ง อย่าก้ม อย่าลุก อย่านอน ป้อยแป๋งใจ๋ หื้อว่างหูว่างจา ว่างหูจ๋ำฟัง จ๋ำเอาหื้อได้บัดเดียวนั้นก็วางมือลง ก็หื้อกึ๊ดใจ๋ต๋ามดั่งกำดั่งนี้ ก็แควนผะเสริฐว่าอั้น มาเป๋นลากามาศีลเสียบ่ได้ ผู้มีปัญญากันจ๋ำศีลแล้ว วางมือลงแล้ว จ๋ำย่อมือขึ้นแล้ว กล่าวว่า อโห วัตเม สีลานิปา นิ อาปาทา อาปาตานิ อาศีลานิ กัมมะฐานา วินา วัตตะ นิปานัง สิโลเม ปะริสุทธัง ดั่งนี้ กันจ๋ำศีลแล้วว่าสามตี รับศีลห้าก็แควนผะเสริฐ หากันมาจ๋ำศีลห้า แล้ว บ่หื้อขาดปุ้ยเสีย ฉะนั้นอุปมาเป๋นดั่งแม่ก๋าตั๋วนึ่งกู้กู้ หรือเป๋นยังมีแม่คุดตั๋วนึ่งมาตี๋ปีกหักเสีย เจ็บปวดมากนัก ก๋าตั๋วนั้นก็ย่างมาต๋ามดินก็มา ก็เจ้าระสีต๋นนึ่งเปิงว่าจักหื้อเจ้าระสียาหันแล เจ้าระสีก็หันก๋าตั๋วนั้นลำบาก เจ้าระสีจึงมาปั๋นศีลห้าหื้อแก่ก๋าตั๋วนั้นเรียนเอา หื้อได้กับตี้นั้นแล้ว ก๋าตั๋วนั้นได้ยินลำบากก็บ่ย่อ มือ คือว่าปีกมันใส่ใจ๋ไว้ว่า ว่าไว้ แล้วกล่าวว่า ข้าจ๋ำศีลแล้วแล ขอหื้อเป๋นบุญเป๋นคุณแก่ข้าเต๊อะ เต้าเกินใจ๋ว่า จักวางศีลไว้อยู่ตี้นี้เต๊อะ ว่าอั้น ก๋านต๋ามก๋าละอันต๋ายไป นั้นก็ไปเกิดในจั๊นฟ้าตุสิดาปุ้น ก็มีบัดนั้นก็โดยได้จ๋ำศีลยามเดียวนั้นแล โยปุคคโล อันว่า ปุคคละผู้ใดได้จ๋ำศีลหื้อเป๋นศีลแต๊ คือว่าบ่หื้อพงก่านแก่แปะขะแก่ขาด และเป๋นบังเป๋นต้อนเสียนั้นก็บ่ ก็มีบุญแต๊แล กันมาจ๋ำศีลแล้วมาถวายเครื่องยองเครื่องตาไหลหลาตา จวนจั๋นตัดดอกไม้ในเต๋ใส่เต๋มหู นั่งตั้งจองถือเครื่องเงินเครื่องคำเป๋นอันกะมานะกะดังแข่งขัน อันจื้อว่าศีลก่านโกงเสีย และก๋านว่าก๋านต๋ามเหมือนดังกล่าวมาแล้วแต่ปายหลังนั้นมา ก็จักบริสุทธิ์จะแล จะปะรัง ประก๋านนึ่งอันล่วงแล้วแต่ปายหลังมา แต่ก่อนยังมีลูกฤๅษีเจ้าต๋นนึ่งยังจ๋ำศีล แต่สำนักป้อแห่งต๋น แต่ป่ามา แต่ไปป่า แต่ไม้หิมปาน ก็มีศีลแปด อันใด เป๋นก่าน ก็เป๋นก่านพงขาด เป๋นบางเป๋นต้อนเสียนั้น มันจ๋ำได้แล้วก็ลวดต๋ายไป ก็ได้เกิดมาเป๋นพญาต๋นนึ่ง ได้เสวยเมืองนาคากันทะละนาครา เปื้ออั้นแล ได้จ๋ำศีลแปด ดนั้นแล เป๋นพญาได้ 8 ปี๋ พญาปุริสาทมาปาดเอาจิ๊นกิ๋นกับสุราวันนั้น ก็โดยบุญและบาปแกมกั๋นนั้นแล ผู้มีปัญญาเปิงฮู้ดังเลยดังกล่าวมานี้เต๊อะ กั๋นว่าได้ ว่าไปจ๋ำศีลนั้น บ่หื้อก๋านพงผุ้ยดะดัง แผดังอาเป๋นดังต่อ เป๋นบางเป๋นต้นเสียนั้น ดังอั้นก็เป๋นดังนางวิสาขานั้นแล โดยเตชะบุญนางได้จ๋ำศีล เป๋นบางเป๋นต้นเสียนั้น ประก๋านนึ่ง คนผู้ใด จ๋ำศีล หื้อบริสุทธิ์แต๊ เกิดมาก็บ่หื้อ ก็มีรูปโสมพรรณวรรณะเนื้อตนอันงาม เป๋นตี้รักแก่คนและรูปเตวดาตังหลายทุกเมื่อ และปุคคละผู้ใดได้ จ๋ำศีลบ่หื้อบริสุทธิ์ กั๋นว่าเกิดมาก็มีรูปอันบ่งาม ก็โดยจ๋ำศีลเป๋นบางเป๋นต้น คนผู้ใดเกิดมาหาข้าวของบ่ได้ แม่นว่าจักกิ๋นจักตานก็หาบ่ได้นั้น เมื่อจาติก่อนมันบ่ได้รักษาศีลและฟังธรรม และปุคคละผู้ใด เกิดมามีข้าวของ สละสักเล็กสักน้อย จาติก่อนแล้ว โดยแต่รักษาศีลหื้อตานนั้นแล สักน้อยนั้นนา คนผู้นั้นเกิดมามีข้าวของมากนัก มีรูปก็งาม ในจาติก่อนเขาได้กระทำบุญหื้อตานรักษาศีลบ ริสุทธิ์ ปุคคละผู้ใดเกิดมา มีปัญญาฮู้เลิกเสี้ยงดีและดีนั้น ในจาติก่อนเขาก็ได้หื้อมือขุดและตอง เป๋นตานวันนั้น คนผู้ใดหาผญาบ่ได้ ในจาติแล้วนั้นเขาก็ได้ถมน้ำลา ย ก็ได้ถมน้ำบ่อเสียวันนั้น คนผู้ใดเกิดมามีต๋าอันบอดตังสองก้ำ แต่ต๊องแม่มันมานั้น จาติก่อนเขาก็ได้หันเจ้าภิกขุมาบิณฑบาตข้าว เจ้าก่อนงา เจ้าก่อนงาเยียะดังบ่หันนั้น แม่นหันแล้วก็ป้อยบ่บอกแก่ใผหั้นแล คนผู้ใดเกิดมามีข้าวของอันหลวงหลายนั้น ก็โดยเตชะเขาได้แผ่นาบุญหื้อตานอนุโมทนาตาน คนผู้ใดเกิดมามักหุ่มเป๋นเปียธิเจ็บปวดแล ไข้หนาวเปียธิต ่างๆ มันเกิดมาจาติก่อนนั้นมี กามักหุ่มสนส่อใส่โต้ษต้านผู้อื่น อันหาโต้ษบ่ได้นั้นแล ผู้ใดเกิดมามีผญา เปิงฮู้ต๋ามต่อมาต๋ามตอม และมรรคผลดังกล่าวมานี้เต๊อะ กรรมสมโต กรรมสโกมหิ กรรมตายาโต ดังนี้เป๋นต้น กรรมมาตกแต่งจุอัน ดาตานัง ตาดาตานังตาวาปัง ปุคคละผู้ใดหื้อสัพพตานดังอั้น มีปุคค ละผู้นึ่งได้มาห้ามตานเสียดังอั้น คนผู้นั้นต๋ายก็ได้ไปเกิดเป๋นเปรต ไก่ขันตังวันนั้นแล นัยยะนึ่งเป๋นอสุรกาย นัยยะนึ่งเป๋นหมาจิ้งจอกหั้นแล ลองเมื่อฟ้าร้องฟ้าเมื่อฟ้าผ่องกลางฟ้ากลางคื น อิมังธัมมาทานังทานะมุตตะมังทานะปะริยังทานัง กิละดังจะโลมานิ กูปะตถาคตะได้เกิดมา ในจาติก่อนวันนั้นได้เป๋นพญาโตนึ่งในเมืองพรหม ทัตราช นางเตวีแห่งพญาโตนั้นจื้อว่านางจันตะเตวี ก็มีลูกผู้นึ่ง จื้อว่ารัตนกุมาร ก็มี โสราชา อันว่าพญาพรหมทัตราชาโตนั้นก็มีใจ๋มาใค่ฟังธรรมจ๋ำศีล ก็ถามเสนา มาตย์ตังหลาย ในเวียงตังมวล ปุคคละผู้ใดก็บ่ฮู้อัตถะธรรมสักคน พญาก็ใจ๊อามาตย์ หื้อไปถามหาดูยังบ้านใหญ่เมืองน้อยตังหลาย ได้ 101 เมือง ก็ได้ 7 เดือ พระตั๋วแห่งก็บ่ฮู้บ่หันไหน นักปราชญ์อาจ๋ารย์ในสักอัน อัตถะธรรมสักคน ก็คืนมาไหว้สาบอกแก่พญาหั้นแล ตังราชา ว่าพญาต๋นนั้นก็ต่ำก้อยน้อยใจ๋ อยู่ถ้าก็ลวดบ่กิ๋นข้าวบ่กิ๋นน้ำ เต้าเกือนใจ๋อยู่ใจ๋ใจ๋ว่าดังนี้ กูต๋ายโดยอันต้านบุคคลีแลต๋าย ก็แควนประเสริฐกว่ามีจีวิตอันเป๋นคุณอยู่ เหตุใด เหตุอันบ่ได้จ๋ำศีลฟังธรรมนั้นแล ตะโต ในกาละนั้น สักโก อันว่าพญาอินทา ก็ฮู้ใจ๋แห่งพญาต๋นนั้น มีใจ๋มาใค่จ๋ำศีลฟังธรรมนั้นแต๊แล พญาอินทาก็คะนิงใจ๋ดังนี้แล้ว ก็แสร้งลงไม่นาน เนรมิตเป๋นยักษ์เฒ่าเข้ามายืนอยู่ตัดหน้าป่องเบญจรปราสาทพ ญาหั้นแล ทิสวา ตังราชา อันว่าพญาต๋นนั้นหันยักษ์เฒ่าอันมายืนอยู่ดังอั้น พญาก็กล่าวว่า ดูกรายักษ์ ต้านมีประโยจนะโดยประก๋านอย่างใดนั้นจา ยักษ์จึงกล่าวว่า ดู กรา พญา เป๋นยักษ์นี้ก็เปื้อว่าใค่กิ๋นจิ๊นนั้นแล สิ่งเดียว ข้ามานี้เปื้อว่าจะเตสนาอัตถะธรรมแก่ต้าน ตี้นั้นพญาได้ยินกำยักษ์กล่าวเซิ่งต๋นดังอั้น พญายักษ์ก็กล่าวว่า ดูกรายักษ์ แม่นว่าต้านใค่กิ๋นจิ๊นนั้น ได้มันดังอั้นก็ดี ว่าก็ข้าว่าต้านเตสนาธรรมหื้อแก่เฮาดังอั้น กันว่าตั๋วเฮาได้จ๋ำศีลฟังธรรมแล้ว เจ้าก็จักหื้อแก่ต้านยักษ์กิ๋นตั๋วเฮา จะแล ยักษ์กล่าวว่า กูบ่ได้กิ๋นจิ๊นคนสักเตื้อ ดังอั้นกูก็บ่เตสนาธรรมหื้อแก่ต้านได้เตื้อแล พญาฐานะก็ขอเตสนาแก่ยักษ์ใจ๋ ก็บ่ฟังกำพ ญาสักอันหั้นแล ตังสุตวา วัจจะนัง ยักโข นามาจันตัง ส่วนว่านางจันตะเตวีได้ยินกำยักษ์พญาเจียรจาก๋านกิ๋นจิ๊นคนแล้วก็เตสนาธรรมว่าอั้นนั้นแล พญาก็จึงคะนิงใจ๋ ว่ากำปรารถนาเจ้าต๋นเป๋นผัวแห่งกู ใค่ฟังธรรมหื้อบัวละมวลเต๊อะ กันว่านางคะนิงใจ๋ดังนี้แล้ว พญาจึงไหว้สาพญาหื้อฮู้แล้วก็น้อมต๋นไปหื้อยักษ์กิ๋นนั้นแล ยักษ์ก็เอานางไว้ตี้ใก้ต๋นแล้ว ก็เอาเขี้ยวกาบเอาหัวนางแล้วก็เคี้ยวกิ๋น เลือดก็ย้อยกางตกอยู่ลอดๆ หั้นแล คนตังหลายก็สะดุ้งตกใจ๋กั๋วมากนัก ก็ฮ้องไห้เต๋มโฮง หลวงพญามากนัก เมื่อนั้นอันว่ายักษ์ผู้เป๋นพญาและพลังพญาอินทรานั้นก็เอานางน้อมแขนมาไว้ปายหลังต๋นมันนั้นแล คนตังหลายหันเป๋นดั่งอั้น ขบเคี้ยวกิ๋นหั้นแล โดยแต๊และมันก็บ่กิ๋นได้ พญาก็กล่าวเซิ่งยักษ์ว่า ดูกรายักษ์ ต้านได้กิ๋นจิ๊นนางจันตะเตวีแล้ว จงเตสนา ธรรมหื้อแก่เฮาบัดนี้เต๊อะ เมื่อนั้นก็จึงกล่าวว่า กูบ่อิ่มเต๋มใจ๋กูเตื้อ พญากล่าวว่า ดูกรายักษ์ ผิแลมีดั่งอั้น กันว่าต้านเตสนาธรรมหื้อแก่เฮาแล้ว เฮาก็จักหื้อต้านกิ๋นเล่าแล จะแล รัตนาสุตวา วัจจานัง ส่วนว่าเจ้ารัตนกุมารอันอยู่ในห้องตรงตี้นอนกั๋น ได้ยินกำพญายักษ์กับตังพญาตนป้อแห่งตนเถียงกั๋นดั่งอั้น ก็คะนิงใจ๋ว่า ในกาละบัดนี้ กูจะหื้อตานจีวิตนี้เป๋นตานแก่ ตั๋วกูนี้และกำผาถนาป้อกูหื้อบริสุทธิ์ก่อนเต๊อะ ว่าอั้นแล้วก็ออกมาจากตี้นอน ก็มานั่งอยู่เหนือตักป้อตนนั้นแล ก็กล่าวว่า ดูกรายักษ์ ต้านโจจา ต้านจะกิ๋นก็จงกิ๋นยังกูนี้เต๊อะ อายุเจ้าก็ปอได้ 3 ปี๋หั้นแล เมื่อนั้นอินทรายักษ์ก็จักเอาแขนมาไว้ปายหลัง คนตังหลายหันเป๋นดั่งคบกิ๋นจิ๊นย้อย ห้อยย้อยใน หว่างเขี้ยวก็มี เมื่อนั้นพญาก็กล่าวว่า ดูกราพญายักษ์ ต้านจงเตสนาธรรมกำสอนแก่เจ้าเต๊อะ เมื่อนั้นยักษ์ก็กล่าวว่า กูลาจะเตสนาธรรมหื้อต้านฟังละอั้น ต้านจักหื้อวัตถุอย่างใด แถมเล่านั้นจา พญาก็กล่าวว่า ดูกรายักษ์ ครั้นว่าเฮาได้ฟังธรรมกำสอนแห่งต้านแล้ว เฮาก็จักเวนตนเฮาหื้อต้านกิ๋นเป๋นของปุจจากุญจะแล ตังสุตวา อินทรายักขสม นัง จิตตังหันโต หันตา เป๋นดั่งนี้เป๋นต้น อินทรายักษ์ได้ดูใจ๋แห่งพญาตังสาม ป้อแม่ลูกเสมอกั๋น จึงกล่าวว่า สาธุดีนี้แล ว่าอั้นก็เอานางเตวีกับกุมารและผู้ลูกไว้ หื้อแก่พญาดั่งเก่า ก็กล่าวว่าตนเป๋นอินทรายักษ์ ว่าอั้นแล้วก็กล่าวกำอันบุญดีจ๋ำเริญแก่เจ้าตังสามจุ๊ประก๋าน ก็กล่าวว่า ทานวัตถุทานัง อันว่าทานอย่างนี้เป๋นอุตต มทานอันประเสริฐ จะได้นำเอามหาราชเจ้าเมื่อเกิดเมืองสวรรค์บ่อย่าจะแล ปายหน้าก็จะได้เป๋นพญาตนหนึ่งบ่อย่าจะแล ดูกราพญามหาราชเจ้า ทานอย่างนี้จื้อว่าทานปารมีสัมปันโน ทานภริยาปารมีสัมปันโน ทานบุตตะทานปารมีสัมปันโน เป๋นสามอัตตาแล ตโตโสราชา หันว่าพญาตนนั้นก็กล่าวว่า สาธุ สาธุดีแล ว่าอั้น เมื่อนั้นอินทรายักษ์จะกล่าวกำสอนแก่พญาตังสามโดยกำว่า ดูกรามหาราชะ ตังสุตวา มหาราชะได้เป๋นต้าวพญามหากษัตริย์ หื้อมีใจ๋เป๋นดังน้ำแม่มหาสมุทรคงคา อย่าได้เบียดเบียนพระมหาไพร่ไตในเมืองนึ่ง หื้อมี ใจ๋คู่คุณฮู้ตั๋วควรหาแก่เขาตังหลาย อย่าหื้อได้ละกำแสนใจ๋ มหาราชะเจ้าจงจักรังคา ละคาเต็มเมืองเต๊อะ ประก๋านนึ่งจักมาอันเป๋นราช ญาณ นำมหาราชะเจ้าไปสู่ประเทศตี้ใดก็ดี อย่าได้กั๋นตำลายแก่เขาสักอันเต๊อะ ประก๋านนึ่งพระราชะเจ้าจงเล็งดูเวไนยสัตว์ พวกคนฝูงเฒ่า แต่เถิงมเหสี แต่เฒ่า แต่มเหสีมาวัยก็ดี ต้านสุดต้านซ้อยก็ดี สัตว์ก็ดี คนก็ดี อย่าได้ใจ๊ก๋านเขา จงหื้อเขาอยู่ต๋ามสุขแต่เขาแห่งเขาแด่เต๊อะ มหาราชะเจ้า กระตำฉันนั้นก็จักเป๋นกองอริยะสัปปุริสะเจ้าตังหลายจ๋ำปวกนึ่ง ประก๋านนึ่งเป๋นต้าวพญา หื้อนอนเดิ็กลุกเจ๊า หื้ออยู่หื้อกึ๊ดใจ๋ดูพิจารณาก๋านพระจักมา ไหว้สาโดยกิจก๋านอันหลายอันดีนั้น ก็หาเป๋นกองอริยะเจ้าจ๋ำปวกนึ่ง ประก๋านนึ่งเป๋นต้าวพญา หื้อลำเปิงดูยังคนตุ๊กข์และสุขหื้อเสมอกั๋น หื้อแต่งต๋ามพระคุณแห่งเขา ทุกประปูนเต๊อะ อย่าได้เป๋นภยาคติผิดกองอริยะเจ้าจ๋ำปวกนึ่ง ประก๋านนึ่งเป๋นพญา กั๋นปะฟังคำสอนตัดต๋ามกำอันนั้น ได้จื้อว่าสันตาคติจ๋ำปวกนึ่ง ก็ผิดกองอริยะเจ้า เป๋นต้าวพญามหากษัตริย์ บ่พิจารณาดูอันเป๋นคุณและเป๋นโต้ษหื้อฮู้แจ้งแก่นต๋า แก่หู ปล่อยได้และตกแต่งได้ ได้จื้อว่าโมฆะ โมหะคติจ๋ำปวกนึ่ง ก็ผิดกองอริยะเจ้า เป๋นต้าวพญาหื้อพิจารณาดูยังคุณและโต้ษแก่หู พิจารณาแก่นต๋าหัน แก่นต๋าหื้อพิ จารณาแก่นใจ๋ หื้อพิจารณาดูถ้วนถี่แล้ว จึงจะตั้ง นั้นได้จื้อว่าสุคติมานะ จอบกองแห่งพระอริยะเจ้า ประก๋านนึ่งเป๋นต้าวพญา อย่าได้ลงจากยอดยานจ๊าง ยานม้า ยานรถ ย่ำไฮ่นาคามาเขตดังอั้น เข้ากล้าก็บ่บูตีแก่ไพร่ไต คือว่าบ้านเมืองก็จะเป๋นภัยต่างๆ คือว่าเข้านาไฮ่นา เข้ากล้ามาต๋ายเป๋นเตียที่ ดูก กะละมหาราชเจ้า เจื้อผู้ใหญ่ป้อยเอาพระกุนไพร่มาเป๋นมหาเศรษฐีเสนาบดีก็ดี เป๋นเทวีก็ดี ก็ผิดกองอริยะเจ้าและบ้านเมือง ก็ถอยจากราชสัมปติจะแล ดูกรามหาราชเจ้า เป๋นพญาหื้อมีเสาเมืองสี่เหล้ม หื้อฝังไว้เปื้อเลิก อย่าได้ถอน ได้สาวตังแสนสี่ อย่าได้หื้อกั๋นต๋ามเยื่องอันใด ผิดกองนั้นเต๊อะ ประก๋านนึ่งหื้อรักษาต๋น ฝ่าเมือง คือว่ารักษาหื้อดีก่อนไปในบ้านเมือง ข้าวเมืองก็บ่มีกรรมเครื่อง และประก๋านนึ่งเป๋นต้าวพญาหื้อฮักษาแป๋เมือง คือว่าเมืองคือ เปื้อดีเมือง คือว่าฮักษานายนาดีเต๊อะ ประก๋านนึ่ง มหาราจะเป๋นเจ้าหื้อฮักษาบ้านคาเมือง คือว่าหื้อฮักษาหมอยาตังหลายไว้ บ่หื้อมีอันดี อันนึ่งหื้อฮักษายังปิดานเมื อง คือว่ารูปพระเจ้าและเจดีย์ อันนึ่งฮักษาปูนเมือง คือว่าป้อก๊า นายด่าน นายดิน นายเฮือนนั้นเต๊อะ ดูกรามหาราจะเจ้า อินทาธิราชสั่งสอนเตสนาอันเป๋นกำวจ นา อริยะสาระดังนี้ วจนาประก๋านนึ่ง ดูกรามหาราจะวินาศ อย่าได้ประมาทผู้จาย คือว่าพญาต๋นเป๋นเจ้าเป๋นผัวแห่งนางเต๊อะ แม่นว่าฮ้องโจคา สูไป แม่นว่าสุนักขะตั๋วผู้เป๋นต้น นางก็จะได้ประมาทดูแคว้นเต๊อะ เหตุใดแลว่าอั้นจา อันว่าผู้หญิงตังหลายนี้มีบุญอันน้อยดาย แม่นว่าจักกั๋จจะประจ๋ำศีล ฟังธรรมดังอั้นก็ดี บ่มีผู้จายไปอยู่หน้า ไปหน้าดังอั้น จ๋ำศีลก็บ่คืนแก่ผู้หญิงตังหลายได้แล จะปั๋ญหาประก๋านนึ่ง นางอย่าได้ว่าผู้จายผู้นี้ใบ้ไร้ผญา หากำลักบ่ได้ว่าอั้นสักอันเต๊อะ ก๋านว่ายังผู้ใดกล่าวเป๋นสันนี้ กันต๋ายก็จะได้ไปเกิดเป๋นสุนัขะ อยู่ป่าไม้ได้กิ๋นดิ นเป๋นอาหารนั้นแล คาถาอันนี้ออกคาถาพระพุทธเจ้าตังหลายผู้เป๋นแล้วแต่ก่อนมา เตสนาว่าดังนี้แล สัพพะทา สัพพะลัง ปะรา อิทธิโย นามะ กาเยนะ วาจ๋า มะนะสา วะ กัตตัง ปะปะกา ดังนี้เป๋นต้น ยังมีผู้หญิงนึ่ง หญิงผู้นึ่งมีลูกเรียนมนต์นัก อ่านมนต์นัก แต่สำนักอาจ๋ารย์ผู้นึ่ง มันมีสองผัวสอง มันกระตำร้ายโดยปาก คือว่าด่าผัวร่ำไรโดยกำหลายประก๋านต่างๆ เหตุว่ามันใส่ยาแฝดแล้ว มันก็จ๋ำสามีก๋าตังสองคนไปตักน้ำยังต้ามา ยามนั้นเขาสองจายก็จวนกั๋นหาม เอาไหน้ำหม้อไหใหญ่ใส่น้ำแล้วก็หามมายังเฮือน ผู้เมียขานั้นและยังนอนอยู่บ่ลุกเตื้อ เมื่อนั้นสายแปงหามไหน้ำนั้นอันปุดโยตกจับสาเฮือน มันก็มีเสียงก้องส นั่นไปในเฮือน เมียขาตังสองอันนอนอยู่ก็สะดุ้งตกใจ๋หวั่นไหว มันก็เกลียดมากนัก ก็กล่าวว่า มาลากะ หากกำหลายประก๋านต่างๆ มันก็เก็บมา เก็บเอาเครื่องไหอันนั้นซัดไป ไปบนหัวผัวตังสอง บ่หื้อจับ เต้าลมที่ทอกตอมน้ำ จับขาตังสองอันแล ยามนั้นขาตังสองอันนั้นหากสะเด็นมาจับก็สะดุ้งตกใจ๋หน่อยนึ่ง เมื่อนั้นนางผู้เป๋นเมียขาตังสองก็ฮ้องกล่าวว่า ดูราปุตโต ดูรา ดูกราจายผู้น้อยผู้ใหญ่ เขือตังสองนี้หาผญาบ่ได้แต๊แล ว่าอั้นก็อยู่ป่าหั้นแล เตวปุริโส อันว่าจายสองคนก็ลวดจวนกั๋นไป สู่ป่าแล้วก็ลวดบวชเป๋นฤๅษี เมตตาภาวนาได้ใจ๋แล้วก็ได้เถิงธรรมาภิเษกในจาตินั้น และก๋านปรับดั่งญิงผู้เป๋นเมีย คันหันผัวตังสองได้เถิงชรานาส มาธิดังอั้น ก็มีใจ๋บังเกิดยินดี ก็ได้บวชเป๋นผ้าขาว ว่าเตี้ยง ว่าจักเตี้ยงบุญผัว ก็บ่เต้าบุญผัวได้แล คันมันต๋ายจากอันเป๋นผ้าขาวแล้ว ก็ได้ไป ตกอเวจีนรกอันมันกัดอันเย็นมากนัก นานได้ 500 จ๊าดก็มีแล คันมาป๊นจากนรกก็ได้มาเกิดเป๋นผีป่า ป่าอยู่ในตี้ใดก็ดี ก็ยิ่งตกใจ๋สะดุ้งกั๋ว เป๋นดั่งต้านจักบุบจักตี๋ นั้นแล ก็ได้ 500 จ๊าด คันว่าต๋ายจากอันเป๋นผีก็จะได้มาเกิดเป๋นหมู หูตูบแล คันต๋ายจากเป๋นหมาก็จะได้เกิดเป๋นไก่สามจ๊าด คันว่าต๋า ยจากอันเป๋นไก่ก็จะได้เกิดเป๋นแมวโพงสามจ๊าด คันป๊นจากอันเป๋นแมวก็จะได้มาเกิดเป๋นคนแล้ว มีเนื้อต๋นเป๋นไฝดำไฝแดง ปาดหู ปาบ่ขาด รวมมันแลเตวี ดูราดูกรา นางเตวี ก๋านเป๋นผู้ญิงนี้อย่าได้อนาทรตั๋วผัวสักอันเต๊อะ ลาวอินทาธิราชเตสนาสั่งสอนนางหื้อฮู้ดั่งนี้แล้ว ปุคคลาญิงจายผู้มีผญาเปิงฮู้ดั่งนี้เต๊อะ กรรมและบาปเตียนย่อมจักต๋า ม ดั่งนี้แต๊ ดูราดูกรา รัตนกุมารจุ่งจักฟังวจนคาถาดั่งกูอินทากล่าวนี้เต๊อะ กรรมและบาปก็เตียนย่อมมาตวยกั๋นแล มาตาปิตาทิบุปา อุปาทา ดั่งนี้จื้อว่าเป๋นลูกเป๋นหลานผู้น้อย อย่าปองเป่าถ้อยกำสาวแก่ป้อแม่ปี้น้อง ปี้เอื้อยปี้อ้ายลุงอาว ก็บ่เป๋นกองแห่งอริยะเจ้าได้แล ประก๋านนึ่ง อย่าด่าสังฆะ อย่าละกำป้อแม่ อย่าได้แผ่กำบาปหื้อแก่ต้าน อย่ากระตำบาปไปไปนา เต้าหื้อมีใจ๋มุโทโขนา ยังสาประก๋านนึ่ง เต้ากวนหื้อป้อแม่เป๋นสุขก็ควร ส ละจีวิตเป๋นตานต๋ายตางป้อแม่แห่งตน ก็บวชตนเป๋นตานได้โผดป้อแม่ญาติพระคุณสืบสาน หื้อบริสุทธิ์ก็เป๋นพละผลมากนักดั่งจักไร หื้อตอบบุญคุณป้อแม่ดั่งอั้น แม่ก็จักหื้อป้อแม่ขึ้นนั่งบนบ่าแล้วหื้อเสียอายุเจครบเจ็ดทุกวัน ตลอดเสี้ยงจีวิตป้อแม่ดั่งอั้น นาตังกุณัง อันว่าคุณอันนั้น สมังก็จักเป๋นเสมอดั่งบวชก้ำจู ศาสนา เมตตาภาวนาไปใจ๊ใจ๊ก็หาผะมาณบ่ได้อันนึ่ง ดูกรารัตนกุมารเหย ผู้ใดหลู่คุณป้อคุณแม่เสียดั่งอั้น คันมาต๋ายแล้วก็จะได้เกิดมา หาเข้าของวัตถุกำปรารถนา เสมอผ้าผ้าจ๊าง ผ้าเสมอผ้าจ๊าง ม้างัวควายก็บ่ได้สักอัน จักอุปมาเป๋นดั่งลือจา ผู้มีผญาเปิงฮู้ดั่งนี้เต๊อะ ยังมีสามเณรต๋นนึ่ง มีอุปัชฌาย์ต๋นนึ่ง เสียพระศาสดาตังสองก้ำ จะไปในตี้ใดก็เตียนย่อมหื้อสามเณรต๋นเป๋นลูกศิษย์จะจู๋งไปทุกแห่ง ยังมีในวันนึ่ง เจ้าสามเณรเอาไปใหญ่บ่าวดั่งอั้น เจ้าสามเณรกึ๊ดใจ๋ ว่า กูจักฮักษายังเจ้าอุปัชฌาย์นี้โดยน้ำอุ่นน้ำเย็น จะเป๋นคนแก่โกดังเลินเจ้า เจ้าสามเณรโตนั้นก็กึ๊ดใจ๋บ่ออกปากเตื้อดังอั้น งูอสรพิษตั๋วนึ่งก็ออกมาตอดสามเณรโต นั้นหั้นแล สามเณรก็ฮ้องไห้อยู่หั้นแล อุปัชฌาย์ได้ยินแล้วจึงถามว่า ดูกราสามเณร ต้านฮ้องไห้เหตุใดจา สามเณรกล่าวว่า งูขบข้าแล ว่าอั้น อุปัชฌาย์กล่าวว่า ต้านละคุณเฮาเสียบ่สังกา กำเฮาสั่งสอนอันใด เจ้าสามเณรจึงกล่าวว่า โอยหนอ กูก็บ่ได้ประมาทยังคุณอุปัชฌาย์แห่งกูแต๊แลหนอ เปดังว่ากูได้ออกปากว่า กู ก็จักละครูบาอาจ๋ารย์เสียแต๊แล ว่าอั้น กูก็เตี้ยงจักต๋ายแต๊แล สามเณรกึ๊ดร่ำเปิงเถิงยังคุณอุปัชฌาย์แห่งต๋นดังอั้นแล้วก็จึงกล่าวคาถาว่า สิริสัมปันโน สรณังป ฏิภาลัง ดานิโปสิสัง อันว่าปิงโออันนั้นก็ระงับดับหายไปหั้นแล อินทาธิราชหื้อโอวาทกำสอนแก่พญาพรหมดาราจ๊ะ กับตังลูกและเมีย หื้ออยู่ในทศราชธรรมสิบประก๋านก็มีวันนั้นแล ส่วนว่าพ ญาตังสามป้อแม่ลูกก็ได้ฟังธรรมกำสอนแห่งพญาอินทาธิราช ก็มีใจ๋ชมจื้นยินดีมากนัก ก็มีวันนั้นแล ปายหน้าแต่นั้นพญาอินทาก็อุปมาเปรียบเตียมหื้อแจ้งแก่พญาตังสาม เป๋นดั่งนายเฮือจักขึ้นเฮือข้ามน้ำ อย่าหื้อล่มเสียก๋างน้ำ หื้อใส่ใจ๋ฝ่ายไปหื้อป๊นจากฝ่ายก้ำหน้านั้นเต๊อะ ก็จักอุปมาเป๋น ดั่งคน เมื่ออายุได้มัชฌิมาวัย และมัชฌิมาวัยนั้นหื้อได้ใส่ใจ๋เร่งกระตำบุญ รักษาศีลฟังธรรมเมตตาภาวนาไปใจ๊ใจ๊ ถ้าลาภอันมากปัญจขันธ์ตังห้า มีรูป ขันธ์เป๋นต้นนั้นแล สันใดก็ เมื่อเสื้อผ้านุ่งถ้าลงยามเมื่อฤดูหนาว ก็หื้อมันขงขวายหาไปใจ๊ใจ๊ หื้อได้เว้นจากปาณาติบาตเป๋นต้น แม่นมีจื้อดังลือก็ยังจักได้ เถิงยังนิพพานวันนึ่งบ่อย่าจะแล อุปมาเป๋นดั่งเตียวตางไกล๋ ไปวันค่ำ ต๋าวันจักดาตกต่ำค่ำลับไป ใค่หื้อป๊นรอดบ้านเถิงเฮือนรอด หลอนหลงหนตางเสีย เต้าหื้อก้อยไปก้อยย่าง อย่าหื้อได้แล่นไป นาง ก็เจ้นกว่าเจ็บเป๋เจ็บปวดเสีย จ๋ำละกว่า จ๋ำหลายกว่าเก่าก็มีแล หื้อจ๋ำศีลฟังธรรมหื้อตาน อย่าได้ขาด อย่าได้กั๋นจ๋ำบาปมาแปะกั๋น ก็พร่ำเป๋นดั่งใค่รอดดี ด่วนเจ็บปวดเสียนั้นแล เหตุดั่งอั้นจึงหื้อจ๋ำศีลฟังธรรมหื้อตาน จุปาคาศีล เดือนดับเดือนเป็ง ออก 8 ค่ำ แรม 8 ค่ำ อย่าหื้อขาด อย่าได้ประมาทแก้วตังสาม นั้นจื้อว่าได้ไปเลาะ ได้ไปก้อยย่างไป นั้นแล ตั้งแลแต่กาลานั้นไปนา พญาตังสามพ่อลูกก็อยู่ปำเป็งตานาศีละไปใจ้ใจ้ กันว่าจุติต๋ายก็จะได้ไปเกิดในจั๊นฟ้าตาวติงสา ก็มีวันนั้นแล สัตถา อิมัง ธัมมเตสนัง อาหะริตวา จาทกัง สะโมทะเน สัตถา สัพพัญญู พระพุทธเจ้าจึงจักน้อมมายังจาทกะอันนี้ว่า โสรัต นามุตโต ราหุโล นามะ จันตะเตวี ยโสธรา นามะ อโหสิ พรหมทัตโต โลโนมาโต เอวัง ทาเรนทา ขันติง ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย กูตถาคตะสร้างปารมีมาหลายจา ติมานักแล จาติก็ได้เกิดมาเป๋นสัตว์ก็มี และหลังจาติก็ได้เกิดมาเป๋นคนก็มี บางคราก็ได้เกิดมาเป๋นเทวบุตรอยู่ในจั๊นฟ้าก็มี เป๋นอันบ่มั่นบ่เตี้ยง เตียววัดเหวียงไป มา เป๋นปวกเป๋นพวกนั้นแล อันว่าเมืองฟ้าและเมืองคน ห้าโลก ก็หากเป๋นตี้อยู่แห่งสัตว์โลกตังหลาย อันต้วนเตียวไปมาในวัฏฏะสงสาร ปุคคละหญิงจายตังหลาย มักใค่เถิงสุขสามประก๋า น มีนิพพานเป๋นยอดดั่งอั้น จงหื้อตานจ๋ำศีลฟังธรรม หื้อตานอย่าได้ขาด เป๋นน้ำหยาดหื้อไปหา เจื้อเต๋มวันนึ่ง พระขอพระตถาคตะก็สร้างปารมีมามากนักก็มีแล โสรัตนามุตโต อันว่าเจ้ารัตนกุมารวันนั้น คือหากมาได้ เจ้าราหุลเถร ในกาละบัดนี้ และจันตะเตวี ส่วนนางจันตะเตวีวันนั้น คือมาได้ยโสธราปิมปา ในกาละบัดนี้ และพญาอินตาผู้นั้น อันกับเป๋นนาคเป๋นยักษ์มาขอกิ๋นจิ๊นวันนั้น คืออรุณา อรุณโทธาเถร ในกาละบัดนี้ พรหมทัตโต อันว่าพญาพรหมทัตวันนั้น ก็บ่ใจ้ปุคคละผู้ใดใครอื่น ก็มาได้ตนกูพระตถาคตะ อันเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้งแก่โลกตังสา ม ในกาละบัดนี้ และตุมเหท่านตังหลาย จุ่งทรงจ๋ำไว้ยังจาทกะอันนี้ แม่นจื้อดั่งลือก็จักได้เถิงสุขสามประก๋าน มีนิพพานเป๋นยอด วันนึ่งบ่อย่า จะแล กิริยากล่าวยังจักกวัตติปาปสูตร ก็บังคมสมเร็จเสด็จ